Kote tuma duro kipa pilo. Pini nanglitum aphan kathupha pen nanglitum press meet mate laso media pen nanglitum along kevang nangkok alamthe ke lalo. Itum kedamtang aningkan pen sitame itum kaike sitame ningje ponbom lapen hang ponbom. Itum ademand mukha ta. Sila 33% women reservation abang pachun ponbom nangji aputhak si itum pini abangke dak songphli. Itum KNCA pen patirpi ponsi AIPWA lapen KSSA. Itum songphli, so-arlo songphli rum si pini labangso press meet abangke itum nanglitum aphan chethap pon. Di Karbi Anglong arat lapen Assam lapen Central Govt atum aphan itum hui abangke, laso 33 women reservation abangke damtang session apotsi, implement lo pulo, sitame implement pamemedet, pass chot, implement ma implement medet. Lasi pass chot abang chokche implement ponvek nangpo, non adulu. Pini pen session kecheng, Rajya Sabha along session kecheng mane implement ponvek nangji. Athe kachonghong ta ni a reading hall lo, lapen kachesong along ke pinso atum det, sopinso atum det si kachesong kali. Itum so-arlo atum tame kaita democracy abangke equal. Itum kaita chesong abang pek. Ko-an sopinso atum kachesong along ke itum so-arlo atum ta karjap do. Chesong ardi abang pi pon do. Tame itum so-arlo aphan abang kaita aphai kekom, aphai kejum. Lasonsi anghoi tin along tame itum aphan abang pi ponbom. Lasi non abangke lapu tidak nangji. Lasi itum tame a-right do, itum methang a-right, lasi itum methang ajakong si itum chehang, mane ajakong itum kehang kali, itum so-arlo ajakong si itum kachehang pina. Laso apotsi non laso 33 women reservation abangke implement ponvek nangpo, Central Govt along sitame non dobom pen, non dobom ingnibom aphai along pensi itum aphan nangphak pon nangpo. Pen state along sitame nangphak pon nangpo, non council, autonomous council election sitame itum aphan abangke nang aphak abang nangpi pon nangpo. Halabangsi itum aphan demand lo. Lasi itum ko Karbi Anglong district totally lake angkang pi si non itum laso aphan abangke so-arlo atum aphan abangke kesongbom vangbomlo. Lasi pini sitame itum laso press conference mate laso press meet, media hall pensi nanglitum aphan sitame pen kadokave aphan itum abangke nisi lapen itum alamthe abangke chepaklang ponlo. Itum ongdung asong pen chesong program abang chethik sitame non kheti apor, kotor bokan kememe ajoine itum la kadokave program abang arrange ponthekthedetlo. Sitame itum dak kachetong an abangke itum a-leader side lo mate keja abang hi itum side lo. Itum bangso press meet pen abangke kadokave aphan thanlo. Central Government, State lapen Autonomous Council along sitame laso 33% abangke itum aphan arong, mate human right abang abangke itum aphan abangke nangpi pon nangpo, halabangsi itum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen sitame chedondunlo lapen itum pini labangso press meet abangke dorapetlo. Halalo. Tangte nanglitum 30% abang women reservation nangji pu along non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council mate MAC kilik along nanglitum ta arpu long nangji pu tong matha ma? Lake itum ke damtang MLA election pensi itum Assam Assembly election pensi itum hangbomlo. Sitame lang itum bang so bang klemkledetlo. Lasi akimi asit baborhai, mate pabadan si pidi pu hala kali, akimi abang wala ke kapreklo. Non aban along abang. Sina itum Autonomous Council along sitame itum aphan non dobom along pensi itum aphan lang nangphak nangpi pon nangpo. Itum a-right abang pi pon nangpo. Lapen lason lo je women reservation pu amat, women lo so-arlo lo pura jaha taha abang abang akan jananji. Kipi pon pen isi akam klem un, pavang un, halaso quality abang, so-arlo abang lang nangji. Hala pensi pi pon nangpo kadokave aphan sitame. Halalo, sitame asi ave, ajat ave pu, session ho do ini dun group, chekak te hen bang jui, so-arlo aputhak than ningjeje, lason abang nangji, ajok pen nangji. Hala si itum hui lasi, non ke digital adin lo, non ke hui ini ya, kithek adin lo, education system sob ta non ke thek yang se lo si. Chini muchot, thek muchot, hei longri mate methang adim development ko-an abang kevangji, ajat along sitame kethek lason abang si quality mukha abang langsi, anghoi abangke thek pon nangpo so-arlo pusitame. Lasi non Autonomous Council election pensi, itum aphan abangke laso 33 by 1 reservation abangke nangpi pon nangpo pusi itum ahin pen tame demand lo. Te nanglitum kedamtang arni pusitame CM Tuliram Ronghang pen nanglitum kachingki mate nanglitum aphan lamthe lamchak nangkipi dolo ma labangso alam aputhak? Kedamtang ke so-arlo aphan si MLA election ke, so-arlo aphan si pipon po ko amen pen non dobom asorkar atum sitame pipon lo, so-arlo aphan. Itum akorte lo, Nisha Terangpi aphan alam aphan pipon lo, si kepipon abang ke itum akero pilo, so-arlo aphan atang atha pen akero pilo. Lason thok si non council along sitame, majok asorkar non, majok a-political party non sitame nangpipon nangpo.